Azul fell-awen, fell-akent, leḥbab-nneɣ i ɣ-d-ittwalin s umaṭṭaf Saɛid Tirwal. Aql-aɣ di taddart n At Aggad, di tɣiwant n At Bumahdi, di tmurt n Leqbayel. Ass-agi, le comité, agraw n taddart n At Aggad, yeɛreḍ-d Mass aselway n terbaɛt ilmeẓyen inaḍalen n Leqbayel, dagi ɣer taddart n At Aggad. Aql-aɣ ihi di le siège du comité de village n taddart n At Aggad, anda i d-heggan i gma-tneɣ Mass Crif Mellal, aselway n terbaɛt deg ilmeẓyen n Leqbayel, yefteṛ dagi di taddart n At Aggad, ixdem toute une tournée, il a visité le village, neggra-d dagi di le bureau du comité de village, aql-aɣ yid-wen, ad twalim, à l'honneur de Monsieur le Président et de la délégation qui l'accompagne. Atan tella-d, akka d-tettwalim, lqahwa, lgaṭu, latay, tout ce qui suit. Ad zureɣ di Mass le Président, azul fell-ak a Mass Crif Mellal. Azul fell-ak, ɛslama-k. Azul fell-ak, ɛslama-k. Mass le président du comité de village n At Aggad, azul, ansuf. Azul, ɛslama-nwen, aseggas ameggaz, ncallah ad d-yawi lxir i tmurt-nneɣ, i tmurt n Lezzayer s umata, i tmurt n Leqbayel, ncallah ad d-yuɣal lxir-nni i yellan qbel times, u ad nesteṛḥeb ass-agi s Mass Crif Mellal, aselway n la JSK. Aql-aɣ nettraǧu-t ad d-yuɣal. Xaṭer, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Asmi yella, llan, nefreḥ irkelli s ixeddim i yexdem, ferḥen akk Leqbayel, tefreḥ akk Lezzayer s ixeddim-is. Ncallah ad d-yuɣal ur yettɛeṭṭil ara, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. S laden n Rebbi. Ihi d keččini i d as-ixedmen tinubga i Mass Crif Mellal, s akka si taddart. D nekkni i t-id-iɛerḍen, le comité de village n At Aggad. Comité de village, neɛreḍ-it-id, merḥba yes-s. U ncallah ad d-yuɣal d aselway n la JSK. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, i keččini wala imezdaɣ n At Aggad s umata. Ncallah. Mass aselway, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ kečč yellan akka daki di taddart n At Aggad, di tɣiwant n At Bumahdi, la daïra n At Wasif? Tamezwarut ad k-iniɣ merḥba yes-k. Azul fell-ak, di tazwara, ɛawed ad d-nini aseggas ameggaz, yeɛni s lferḥ d ameqqran i d-nerra i tiɣri-agi. Ani ferḥeɣ mliḥ, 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 ass-agi di taddart n At Aggad. Aṭas n leḥwayeǧ i d-ndikuvri, ur nessin ara, daɣen c'est la première fois d-rziɣ ɣer taddart-agi n At Ɛeggad. Snin kan, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa i l'accueil-agi i d-xedmen. Visiti-aneɣ-d akk taddart, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s tirza-agi ɣer taddart-agi n At Ɛeggad. Nekkni ad d-iniɣ belli taddart n At Ɛeggad en particulier, At Wasif en général, ahnin ad ttarǧun s ccuq d ameqqran mi ara d-yuɣal Mass Crif Mellal ɣef qerru n terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Dinna tura, ma yella, nniɣ-t-id, ɛawdeɣ-t-id, ma yella l'augmentation du capital, ad d-nuɣal, ad d-nas, ad d-nefk afud d ameqqran. Ma ulac annect-agi, ur nezmir ara ad d-nuɣal, nezmir ara, yeɛni, ad d-nuɣal, meḥsub, bac akken, aseggas, neɣ ssawal, neɣ toujours, ad naf, ad yeḍru le putsch-agi yeḍran, akka ussan-agi iɛeddan, nenna-d d lawan ilaq ad yili l'augmentation du capital, bac akken ad teqɛed terbaɛt n la JSK, ad d-tuɣal daɣen s arraw-is, pour dire ilaq ad d-tuɣal s arraw-is. Tanemmirt-ik, Mass le Président. Tettu ara belli les supporters n la JSK anda ma llan, ama d akka deg At Ɛeggad, deg At Wasif en général, ama di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n berra, di lɣerba, yakk d keččini bɣan, par rapport aux résultats yakk i txedmeḍ, par rapport i wayen tefkiḍ irkelli i terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. Murad, azul fell-ak. Azul fell-ak, a gma Saɛid. Wagi tettwalim Murad Ayt Ɛebdelmalek. D netta akked wiyaḍ nniḍen i d-yakumpanyin Mass le Président ɣer daki, ɣer taddart n At Ɛeggad, di tɣiwant n At Bumahdi. Ansuf yes-k ɣer tmurt-ik. Azul fell-ak a Saɛid, azul akk i tarwa n At Ɛeggad, i At Wasif s lǧemla, dina tanemmirt-nni ɣef la réception-agi, leɛruḍ-agi, nekkni axxam, At Wasif d axxam-nneɣ, d taddart-nneɣ, d tawacult-nneɣ, akka, nekkni s Leqbayel, anda yella urgaz ad t-naweḍ, anda yella mmi-s n tfamilt ad t-naweḍ, nekkni d wigad yettnadin ɣef tnaṣlit, tanaṣlit, anda i ilaq ad tt-yaweḍ umdan, ad tt-yaweḍ umdan. Donc, nruḥ-d ɣer laṣel-nneɣ, aql-aɣ deg idurar n Ǧerǧer, d tagi i d tanaṣlit-nneɣ, wagi d abrid-nneɣ. Bien sûr, lehdur-agi i d-thedreḍ, ruḥen srid qbala s ulawen, s allaɣen n yemdanen, ur ntettu ara belli deg mi yella Mass Crif Mellal, si 2017 almi d 2021, yeɛni kra n 3 snin d nnefs, at iseggasen d nnefs, tuɣal-d teqbaylit ɣer terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel. ayen ẓran akk d ammayer kulli, même d ass-agi, même l'Afrique, anda nettwali la JSK zik, anda tella di la période i tella Crif Mellal, asmi i iruḥ iǧǧa classée septième en Afrique. Donc un travail de fond a été fait, une gestion très parfaite qui a été faite. Ass-agi ad truḥ d aneggaru deg, d amecṭuḥ, mačči d aneggaru, d ṭṭrad aneggaru. Amecṭuḥ di les supporters n la JSK, akini, truḥ-as lhiba-nni, truḥ-as lbenna-nni n la JSK, parce que ayɣer irra-d rruḥ i la JSK, irra-d udem i ilaq ad tsawi la JSK, isels-as abernus i la JSK. Malheureusement, ass-agi mačči d ayen i yellan. Ass-agi ilaq nekkni s Leqbayel ad nenṭaḥ. Bon, ma ad d-nini Leqbayel, tamnaḍt Leqbayel, d rrbeḥ kan tmurt tazzayrit anda ma nella, ilaq afus deg ufus i wakken ad d-nerr la JSK s arraw-is. Ilaq ad d-tuɣal s arraw-is. Voilà. Iwata ad d-tuɣal s arraw-is, mbeɛd mi nella pendant une décennie, la nettfiti le maintien di la division 1, et encore on attendait toujours le dernier match, la dernière minute. Yusa-d Mass Crif Mellal, yerra-d tarbaɛt deg ilmeẓyen n Leqbayel ɣer zdat, yerra-tt-id ad telɛeb sur le plan continental, ad telɛeb talɣuɣa, ad telɛeb iqbucen, yerra-d taqbaylit, tanaṣlit, Tamazɣa en général. D annect-agi nekkini toujours ttarraɣ-d tamsalt ar deffir, parce que amdan ilaq ara ad yettu ciṭṭaḥ ttarix-is. Taqsiṭ i yeḍran i Crif Mellal, d taqsiṭ n Muḥend Imerri. Donc amdan ilaq ara ad yettu d acu yellan. Nekkni ilaq ad nenṭaḥ, d ayagi kan i nezmer ad nini, ilaq ad nenṭaḥ i wakken la JSK ad tt-id-nerr s arraw-is. Yerna ilaq ass-agi, on doit partager le discours de l'union. Ass-agi ilaq ad nejmeɛ akk les supporters n la JSK. Qqareɣ-t-id, ttawiɣ-t-id, la JSK yiwet lḥara kan nesɛa, ilaq ad nwexxer lḥara n wadda, lḥara n wadda, nekkni yiwen n wexxam kan nesɛa. Ass-agi, les supporters n la JSK ẓran d acu n txidas i d-iḍerrun akka di la JSK, l'union sacrée de tous, dans un cadre organisé, pacifique, i wakken ad d-nerr la JSK s arraw-is. Tanemmirt-ik a Mass Murad. Tanemmirt. Ad k-ibarek Rebbi.